Ah, ti moman abitid a lèson an nou la i rivé o, mézanmi. Èskè ou paré pou nou ay fouyé adan lèson-la? Èskè ou paré pou ay èvè mwen dékòtiké sa ki adan nannan a'y? É gay sa, tchenbé'w byen, nou pa asi radyo Bwa Patat, nou asi radyo Vi Méyè. Méyè la ou tann, méyè la. On bèl ti bonjou ouben on bèl ti bonswa pou zòt tout, sé silon. Si ou ka pran émisyon-la lajounen, ou konprann, an ké di zòt on bèl bonjou. Mé si sé lannuit kè ou ka pran li, ében, sé ké on bèl bonswa. Kèlkanswa, annou rèsté kléré pa Lèspri a Bondyé. Mé adan tousa, nou ja jédi 1é désanm 2022, o, o, mwa-la chalviré, é toutalè, lanné-la ké chalviré. Bon, ka nou kay vwè jòdi-la? Nou kay vwè sa kè Bib-la ka di, sa kè Bib-la ka di. É pawòl maké la, nou té ni tout simenn-la pou nou woutyenn li, é i pa té long, i pa té long menm, menm, menm. Mi sa i ka di: éséyé tout biten, woutyenn sa ki bon. Ou ka twouvé sa dan 1 Tésalonisyen 5 vèsé 21 la, é sé toujou vèsyon Darby la. É sonjé, éséyé, an fransé, sa vé di mettre à l'épreuve. Papa, mèsi pou richès a pawòl a'w. Mèsi pou jan ou ka fè nou konprann tou sa ki tini a konprann, mé évè dousè. Mèsi paskè ou ka asisté nou pou nou konprann. É ou ka konprann kè konprann sa enpòtan. Mèsi pou tou sa kè nou ja vwè jiska jòdijou é sa nou kay vwè aprézan la menm, adan pawòl a'w. An priyé'w, an non a Gason a'w, sé sa menm. Nou ké komansé pa li 1 Jan 5, vèsé 3 jis vèsé 12 la. É nou ké mandé nou poukisa kè Pòl ka di kè sé séla sèlman ki ka twouvé yo an Kris ki ké trapé lavi-la ki pa tini lafen. Alòs, ében, nou kay li sa. 1 Jan 5, vèsé 3 jis vèsé 12 la. Paskè lanmou a Bondyé, sa vé di gadé sé lòd-la kè i bay. É sé lòd-la kè i bay la, yo pa rèd, yo pa fòsan. Paskè tou sa ki fèt an Bondyé ka gannyé si latè-la. É laviktwa-la ki ka gannyé si latè-la, sé fwa an nou. Kilès-la ki gannyé si latè-la, si a pa sila ki ka kwè kè Jézi Kris, ében, i sé Gason a Bondyé? Sé li, Jézi Kris, ki vini épi dlo é san. Non, a pa évè dlo sèlman, mé sé évè dlo é épi san. É sé Lèspri-la ki ka pòté témwanyaj-lasa, paskè Lèspri-la sé vérité-la. Paskè tini twa ki ka témwanyé dè sa: Lèspri-la, dlo-la é san-la. É sé twa-lasa yo kòtòk. É si nou ka risivwè témwanyaj kè dé nonm ka bay, témwanyaj a Bondyé la sé pli gran témwanyaj-la ki tini. Paskè témwanyaj a Bondyé sé té kè i rann témwanyaj pou Gason a'y. Sila ki ka kwè an Gason a Bondyé, ében, andidan'y i tini témwanyaj-lasa. Sila ki pa ka kwè Bondyé ka fè'y manti, paskè i pa ka kwè an témwanyaj-la kè Bondyé rann pou Gason a'y. É mi sé sa ki témwanyaj-la, sé kè Bondyé ban nou lavi-la ki pa tini lafen, é kè lavi-lasa i adan Gason a'y. Sila ki tini Gason-la, ében, i tini lavi-la. É sila ki pa tini Gason a Bondyé, i pa tini lavi-la. Mi bèl pawòl, mézanmi, mi bèl pawòl. Alòs, doktrin-la kè ou ka twouvé adan Bib-la si imòtalité-la si kondisyon pou sé kréyati-la, pa opozisyon a téyori ki pa adan Bib-la a imòtalité natirèl a nonm-la, ében, sa maké on mannyè klè, mé on mannyè klè menm adan 1 Jan 5, vèsé 11 é 12. Pou byen konprann sa sa vé di pasaj enpòtan lasa, nou pa dwètèt obliyé kè sé sèlman divinité-la ki tini imòtalité-la, ki vé di lavi-la ki pa tini lafen. 1 Timoté 6, vèsé 15 a 16, ki ka di sirtou adan vèsé 16 la, lè ou vwè i ka palé dè Bondyé, i ka di kè sé i tousèl ki tini imòtalité-la, ki ka rèsté adan on limyè kè ou pé pa bòdé, kè pon moun poko vwè é kè pon moun pé pa vwè, Sé adan'y kè lonè-la é pwisans étènèl-la ka rèsté, sé sa menm. É wi, nou ka byen vwè kè sé'y tousèl ki tini imòtalité-la, é sé'y tousèl ki sé sous a lavi-la. Annou li sa dan Psòm 36, vèsé 9, ouben menm osi Kolosyen 1, vèsé 15 a 17, é Ébré 1, vèsé 2. Annou li Kolosyen 1, vèsé 15 a 17 pou vwè sa. I sé pòtré a Bondyé kè ou pa ka vwè la, prèmyé pitit a tout kréyasyon-la, paskè sé adan'y, andidan'y kè tout biten fèt. Tou sa kè ou ka twouvé adan sé syèl-la é si latè-la. Tou sé biten-la kè ou pé vwè é tou sé biten-la kè ou pé pa vwè. Sé twòn-la, sé dinité-la, sé dominasyon-la, sé lotorité-la. Tout biten fèt pa li é pou li. I ka ègzisté avan tou sa ki ka ègzisté. É tout biten ka ègzisté gras a li. Lè ou vwè péché-la rantré si latè akòz dè tonbé a Adan é Èv, kè ou pé twouvé adan Jénèz 3, yo é tout sé pitit a pitit a yo, ki vé di kè nou osi nou adan, ében, yo twouvé yo anba malédiksyon a mò a kò-la, é yo pèd don a lavi-la ki pa tini lafen. Mé Bondyé an nou ki sé lanmou, ében, i mèt an wout plan a sali-la pou kè sé kréyati-la kè nou yé la, ében, nou rètwouvé lavi-la ki pa tini lafen. Lavi-la kon i té dwèt èt dèpi komansman-la. Kon Pòl maké'y, i ka di, i chwazi nou avan fondasyon a latè, pou kè nou twouvé nou sen é san défo douvan a li, ou pé li sa dan Éfézyen 1 vèsé 4. Apòt Pòl-la ka di kè menm jan pa on sèl nonm, ki vé di Adan, kè pa on sèl nonm péché-la rantré si latè, é pa péché-la, lanmò-la, sé kè menm jan-la kè pa Jézi Kris tousèl, don a lavi-la ki pa tini lafen twouvé a dispozisyon a tout sé kréyati-la. Women 5, vèsé 12 pou jis vèsé 21 la, zò pé li sa. Pòl pé pa palé la dè dòt biten ki dè on Adan litéral ki menné péché-la é lanmò-la si latè-lasa. Ayen pa té ké tini on sans adan Bib-la, si ou vwè pa té tini on Adan litéral ki, pa lèfèt kè i pa kouté Bondyé, i menné péché-la é lanmò-la asi latè-lasa. Konsa, apòt Jan-la ka di anplis, Bondyé ban nou lavi-la ki pa tini lafen, é lavi-lasa i adan Gason a'y. Sila ki tini Gason-la, i tini lavi-la, é sila ki pa tini Gason-la, i pa tini lavi-la. 1 Jan 5, vèsé 11 é 12. É ka nou pé di dòt ki kè tablo-lasa ka vin pli klè a limyè a sé déklarasyon a Jézi-lasa. Nenpòt kilès-la ki ka vwè Gason-la é ki ka mèt fwa a li adan'y, ében, i ké trapé lavi-la ki pa tini lafen. É mwen, lè ou vwè dènyé jou-la ké rivé, an ké mèt li doubout. Jan 6, vèsé 40. É sé mwen ki sé rézirèksyon-la é lavi-la. Sila ki ka mèt fwa a'y an mwen, menm si i mò, i ké viv. Jan 11, vèsé 25. Sa vé di kè lavi-la ki pa tini lafen la, ében, sé on don a Bondyé ki adan Kris, on don kè asiré pa pétèt ou pé tini dépi aprézan, mé kè nou ké pwofité adan'y a tout anki apré rézirèksyon a sé jis-la. Adan tousa, sa kè nou pé di pou fin, sa pa konpliké menm. Okontrè, sa senp menm. Si lavi-la ki pa tini lafen la, sé anki séla ki an Kris ki pé trapé'y, alòs séla ki pa ka twouvé yo an Kris, yo pé pa trapé'y. Yo pé ké tini lavi-la ki pa tini lafen. Toujou 1 Jan 5, vèsé 11 é 12 la. É a contrario, kon yo ka di, téyori a limòtalité natirèl a nanm-la, i ka distribiyé lavi-la ki pa tini lafen. Kè ou ka twouvé'w adan paradi-la oubyen kè ou ka twouvé'w an lanfè-la, sé pou tout sé kréyati-la, menm pou séla ki pa ka twouvé yo an Kris. Pou otan kè doktrin-lasa i popilè menm, ou pa ka twouvé'y adan Bib-la, sa pa maké adan Bib-la, ou pé twouvé pon tras a sa adan Bib-la. Sé si sé bèl pawòl-lasa ki pou avèti nou kè nou ka fin pou jòdi-la é nou ka priyé Papa Bondyé. Papa, an pé long adan priyè mwen, ka an pé di, mwen jis anvi di sé Sola Scriptura. Ékriti a'w tousèl, an priyé'w an non a Gason a'w, sé sa menm.